Сайн байна, хүндэтэ харагшаднай. Мүнөөдэр хэшээлдээ бидэ монгол литые саашань шудалхабди. Сегодня на уроке мы продолжим изучать восточный календарь, монгольское летоисчисление. Давайте мы повторим то, что изучали на прошлом уроке. Итак, календарь состоит из 12 секторов. Каждый сектор включает в себя определённый год. Хулгана жэл. Хулгана жэл. Год мыши. Хулгана жэл. Хулгана жэл. Год мыши. Үхэр жэл. Үхэр жэл. Год коровы. Үхэр жэл. Үхэр жэл. Год коровы. Бар жэл. Бар жэл. Год тигра. Бар жэл. Бар жэл. Год тигра. Туулай жэл. Туулай жэл. Год кролика. Туулай жэл. Туулай жэл. Год кролика. Луу жэл. Луу жэл. Год дракона. Могой жэл. Могой жэл. Год змеи. Сегодня мы познакомимся с остальными шестью символами. Мүнөөдэр хэшээлдээ бидэ үлэгшэ зургаан жэлтэй танилсахабди. Морин жэл. Морин жэл. Год лошади. Хонин жэл. Хонин жэл. Год овцы. Бишэн жэл. Бишэн жэл. Год обезьяны. Тахяа жэл. Тахяа жэл. Год петуха. Нохой жэл. Нохой жэл. Год собаки. Гахай жэл. Гахай жэл. Год свиньи. Зүүн зүгэй литэ дасан ошохо хүндэ илангаяа хэрэгтэй болодог. Лама «Та хэдын ондо түрэһэмта?» гэжэ һурахын орондо «Та ямар жэлтэйбта?» гээд һурадаг ха юм. Знание восточного календаря очень помогает нам, когда мы обращаемся к ламам. Ламы, задавая вопрос «В каком году вы родились?», например, имеют в виду, что вы родились в год петуха. Итак, приступим к практике. Танай аха ямар жэлтэйб? Танай аха ямар жэлтэйб? В каком году родился ваш брат? Танай аха ямар жэлтэйб? Танай аха ямар жэлтэйб? В каком году родился ваш брат? Минии аха морин жэлтэй. Минии аха морин жэлтэй. Мой брат родился в год лошади. Минии аха морин жэлтэй. Минии аха морин жэлтэй. Танай эгэшэ ямар жэлтэйб? Танай эгэшэ ямар жэлтэйб? В каком году родилась ваша сестра? Танай эгэшэ ямар жэлтэйб? Танай эгэшэ ямар жэлтэйб? В каком году родилась ваша сестра? Минии эгэшэ хонин жэлтэй. Минии эгэшэ хонин жэлтэй. Моя сестра родилась в год овцы. Минии эгэшэ хонин жэлтэй. Минии эгэшэ хонин жэлтэй. Моя сестра родилась в год овцы. Нүхэртнай ямар жэлтэйб? Нүхэртнай ямар жэлтэйб? В каком году родилась ваша супруга? Нүхэртнай ямар жэлтэйб? Нүхэртнай ямар жэлтэйб? Минии нүхэр бишэн жэлтэй. Минии нүхэр бишэн жэлтэй. Моя супруга родилась в год обезьяны. Минии нүхэр бишэн жэлтэй. Минии нүхэр бишэн жэлтэй. Моя супруга родилась в год обезьяны. Та ямар жэлтэйбта? Та ямар жэлтэйбта? Та ямар жэлтэйбта? Та ямар жэлтэйбта? В каком году вы родились? Би тахяа жэлтэйб. Би тахяа жэлтэйб. Я родился в год петуха. Би тахяа жэлтэйб. Би тахяа жэлтэйб. Буряад хэлэнэй хэшээл энээгээр түгэсэбэ. Манай хэшээлнүүд агаарай долгиндо гарахаһаа гадна олониитын хэрэглэмжын ВКонтакте сайт дээрэ, мүн тиихэдэ Буряадай гүрэнэй телерадиокомпаниин сайт дээрэ, тэрээнһээ гадна минии жигмитов.ком гэжэ блог дээрэ толилогдоно. До свидания, до новых встреч. Дахин уулзатараа баяртай.